Assalamu alaikum. Haray ko anniti ngol, musiɓɓe, eɗen ari ka meɗen Labe, hara ko Hajja Fatumata Hollanda e Madame Bangoura woni ko ittani en ɗi piiji. Ɓeya ko Hollande, ɓeya ko France, addani en ɗiɗo piiji. Haray ko conci woni gaa o ɓe ko tawi gaa o, parce que conci ɗi mélangé. On m'a donné les Attends, j'arrive, on marque la pause. Allah ɓeydo afiya, o ñaami. Allah ɓeydo cellal. Allah ɓeydo en yeeso. Allah. Ah, woɗɗi ɗum kadi. Amin. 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 Yalla jaɓu sadakaji. On va faire appel aux enfants. Yalla juuɗe moƴƴere hokkare ko balɗe tan nayi. Jaraama, barke. Adela. Accite. Nene. Sadio. Kokkoɗam baaba ɗum, Yalla. Ko sadaka, amaana kadi hokkore men yo. Mi jonni on ka. Oye, ko ɗimmo jango jonni ɗo. Alban. Yalla o juuɗe. Hacce, hacce. Mai. Kitti a ɗimmo ɗo, andimama jooni. Honɗum addi on ɗo fof? Eh? Haalanee lan ɗon janngude, aree ɗoo haalanee lan. E ari ɗoo, e janngude. On ɗon e maw mon ɓe? Ha? Honno ɓe maw mon ɓe, ɓe alaa gaa. C'est compliqué avec les enfants, hein. Il faut qu'on éduque les enfants. Min, haalanee lan, si debbo mo alaa gaa on falna, ɗo na ɗo na tante alaa gaa. O jaɓata ko lan. An ga naata. Honto ne? Honto? Kañum mbo ardiga. Elle est rentrée pour la couture, hein. Allez, encore nenna. Honto? Kañum mbo ardiga. Ko hombo wonɗa lan? Ko hombo wonɗa lan? Kamɓe ni arda. An gonɗen ma. O jura makko. O alaa janngude. O alaa janngude. O alaa telayaagal kadi. Ngam jaabee lan may ɗon ɗo. Ɓe nanta moƴƴa. Lanndee lan ɓe roste. O alaa waɗde few. Hara o alaa waɗde few. Ko no faalo yo ɓiɗɗo mon o waɗu. Woy, nene foto. Wonti ma ko wallete, woni jangade funeeɓe. Ma ko ɗum tan. Ɓiɗɗo mon o walla on dankagol funeeɓen. Kono oɗo kan no duwa waɗde goɗɗum ka. Himo duwa kan ka ɗaɓɓude mecce ka. Ko si o heɓii mecce o waawi, o waawa dankaade on ka. Kanaa ɗum waɗi duwa. Yo faalawde o ɗaɓɓi telayaagal. Ka on faalaaka. Miɗo faala ko noon ko ɓeydo haa ɓeydo. Yo, waawa dankaade ɓeydo. Kanaa funeeɓe ɗiɗo. Bien. Ko funeeɓe ɗiɗo ka. Oɗo kadi no mari ɗimmo ɗo. Itti, itti mi jooɗo. Honto fune makko woni? Funeeɓe ɓen no kadi ɓe alaa janngude. Honno, mais honto ɓe maɓɓe? Golli, ko ɗum addi on? Ɓe maɓɓe no fula. Jooni oɗo sinaa telayaagal o yaltinta mo ni. Awa, holle min ɗum ko ɗirɗo men ko Zinabo ka. Mi ɗaanaali. Bien. On tourne pas bien. C'est les trois là. Aidez-moi. Où sont les autres? Aidez-moi. Les trois là, s'il vous plaît. Honto Biro ma? Biro ko no oɗo arani ga kankadi. Oɗo. Ko mi wummunooɗo ta ɓe jokki ga. Coupe-moi ça, ma fait mon live. Aɗa wiyata.